Ama, ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut miyen dialog te. Kuingeten judul si kite ceraken ni tentang pendidikan keluarga. Nge naru pembahasan te dan nge relem cukup kajian si kite sawahen tentang kune sebenarnya pendidikan ni keluarga, muloi ari contoh pendidikan si kite engon atau si kite pelajari, bahwasanya kune pendidikan ni Rasulullah menjadi uswatun hasanah, kemudian kite munengon menjadi tradisi wan ni masyarakat Gayo, lagu si kite ceraken sine, bahwasanya tradisi ni masyarakat Gayo mungkin gere gip urum daerah-daerah lain, ara pengajien-pengajien, Bang, ge. Sehingga pengajien-pengajien ini membentuk kepribadian, dan boleh jadi inilah yang menyebabkan, karena kuat i pengajien jemen a, sehingga dele urang Gayo si ara i deret mujadi tokoh ini, Bang, ge. Ke dele memang ke kite engon urang Gayo si nge leting-leting awal lah. Kemudian i Jakarta, i Banda Aceh ni, isihen pe menjadi orang-orang yang kire-kire menjadi tokoh. Artie ke pengetahuan agamae jeroh, kemudian pengetahuan umume pe jeroh. Karena perasaanku gere lepas ari pendidikan di keluarga, dan ke memang lagu geh kene Abang Win Angar ne, gere bewene keluarga a sebenarnya menjadi orang yang tokoh. Artie banyak keluarga-keluarga nte menjadi keluarga yang biasa i wan ni masyarakat. Boleh jadi jema jemen, jema tuente gere pane mungaji, boleh jadi gere pane mubaca, tetapi anake mujadi pane, hana kati? Karena fungsi kebersamaan. Fungsi ni tengku-tengku, bahwasanya amae nge betihe dirie gere pane ngaji, inee gere pane ngaji, keta we turah serahne ku tengku, ke beta ni, Bang. Ini pendidikan keluarga si terjadi i Gayo jemen a. Artie ara porsi ni jema si muilmu a, walaupun lagu geh kenente sine, mungkin ari sisi kesejahteraan tengah sidah ara, ke beta, Bang, ge. Betul, betul. Kuinget di jemen a umpamae uang ni lampu, uang hana, minyak lampu, iosah, apakah mah oros ku tengku a sana, ini menjadi uang ngaji. Ini sebenarnya si terjadi i wan masyarakat Gayo, dan ini menjadikan pondasi ni masyarakat Gayo menjadi lebih kuat, dan ini gere kubetih apakah kite-kite i Takengen masih ara oya, karena lagu cerak te sine, Bang. Seni kecondongan-kecondongan ni masyarakat te perasaanku le pedeh nge agak-agak menurun lah, pengetahuan-pengetahuan keagamaan ni agak menurun, karena hana? Karena memang boleh jadi karena pengaruh luar geh kene Abang ne, ara ni media TV, ara ni macam-macam media seni si mujadi hal si muganggu murip te. Kena oya mungkin ini turah kite ulaken mien ku jemen, Bang, ge. Kite ulaken, artie fungsi masyarakat a dengan pengajiannya turah kite kaji mien, turah ulaken mien ku jemen. Boh mi, Bang, ike ini ke munengon kite problema seni. Boleh jadi problema seni, ike kite munengon khususnya Gayo lah. Daerah lain sebenarnya gere gip ari bedar kite, karena kite sebagai orang Gayo, ike munengon kekeluargaan te si ara i Takengen. Munengon anak ni ibi, munengon anak ni adik, munengon anak ni ini, mungkin Abang pe betih Abang, Bang. Juga ara kire-kire umpamae perbedaan ni. Perbedaan umpamae kire-kire orang yang hana, si jeroh pedeh pendidikan ni, kemudian orang yang, karena ini keterlibatan masyarakat nge gere ne olok, kune juga munengon Abang cube, Bang. Artie seni kecenderungan keluarga besar ni nge lebih pasif. Ya. Kemudian kite pe terpengaruh urum konsep ni Barat ni, nuclear family. Ya. Nah, padahal nuclear family ni ke kite artie ari sisi masyarakat te gere nuclear family kite ni. Ya. Kite artie memang secara genealogis ni urang Gayo a atau urang Aceh ni secara umum sebenarnya alang tulung ya, bersitulungen, ya, bersibantun. Ya. Nah, walaupun gere selamae ibantu ini itu, tapi dengan bantuan yang katakanlah insidentil ini itu, tapi akhirnya nguk keluarga ni mandiri ke, ini hal penting sebenarnya sih. Kite seni yang kune nguk kati lagu tetuente jemen, pakea nguk lagu noya, hana kati kite seni umpamae justru naringen si jeroh ari tetuente jemen. Ya. Padahal ke bahasa ni agama ni ke turah ijege oya, al-muhafazhatu 'alal qadimis salih. Ya. Nah, nilai-nilai hana si arti kite serap ari tetuente si jeroh, turah kite pertahankan. Ya. Juga wal akhdzu bil jadidil ashlah. Kune akal ara hal-hal si ayu si ate seni katakanlah nilai lebih jeroh, ya kite uweten ti kite bersejei iperin ini itu ke juga rumit sebenarnya. Karena wan mendidik, wan anu ni keluarga ni memang, ya, arti ara contoh, ara besibantun, ara besitulungen, ara istilah anak i anun, hana istilah, until i kemek, ya. Hal-hal lagu noya lah si kite secara keluarga turah peduli kone. Arti ke kite gere peduli kone, ya rumit, dan kemudian ya lagu noya kune akal wan numah a walaupun ara until enti beden anui, gere ke. Ya. Tapi urum-urum, dengan urum-urum lah begitu jadi, ya kite akan terasa begitu beliau pe nge kul, nge tue ini tu, keakrabannya tetap ara ke, ya, hal yang paling anu ya, ku kite. Arti nume tine hal yang sifate materi. Tapi ara kasih sayang, ara keterikatan, ara hal-hal yang ditanamkan oleh jema tuente si jeroh yang nguk kite pertahankan sawah seni ke temas kite. Ya. Arti mungkin ara zaman si iwan masyarakatte, Bang a. Arti keterlibatan orang lain. Arti begini, keterlibatan orang lain ni wan pendidikan ni keluarga ni masyarakat Gayo tidak hanya ketika we tengah kucak. Arti ketika tengah kucak lagu oyane mungkin fokus si keluarga i menjadi kuat, kemudian keluarga si len nega. Arti kite bedediang pe ke jemen-jemen mungkin iwan masyarakat Gayo we ke hana, karena memang ke hana, sara kampung menjadi keluarga sehingga saling besijegen. Arti ke misalne ke kekanak ni polan o melakukan kejahatan nguk keluarga si hana, keluarga ibi pe hana wadni, si mungowai e bahwasane we gere nguk melakukan kejahatan. Dan malah ike jemen a wan pendidikan ni keluarga ni masyarakat Gayo, ike sengkiren anak jema kite kowai, itu merupakan sara penghargaan kin kite ketika kite umpamae mungowai e ya. Ini mungkin ke berubah urum zaman lagu geh kene abang saya ini berbicara orang apakah memang oya betul, apakah menjadi berita hana, arti hana menjadi HAM ke sana, tengah hal huara ini, arti ke karena memang keluarga besar lagu geh kene kite ni ara iwan masyarakat, sehingga pendidikan keluarga menjadi kuat. Karena hana, ketika karena memang pendidikan budaya, pendidikan agama, pendidikan akidah ni pondasi turah kuat memang. Arti ke agama, akidah e gere kuat, akhlak e gere kuat, budaya e gere kuat, ini ke sebenarnya perasaanku inilah pembentukan identitas. Arti seseorang dikatakan menjadi orang yang hebat itu ketika akidah e bagus, akhlak e bagus, kemudian adat istiadat si melekat iwan diri menjadi ara kite, si kite nguk kite turuhen, oya adalah sebagai orang Gayo yang punya kira-kira pendidikan agama e jeroh, akhlak e jeroh, kini, Bang a. Ini si ara iwan masyarakatte, kena oya mungkin ama ine si ara i umah bebewene tilali, walaupun waktunte nge male ujung, karena kami ni ke nge becerite, kami kadang-kadang, sana si kami cerite ni, aku yakin ini pengalaman pribadi ni kami, pengalaman si kami engon, dan dele tamah-tamahi, si turah itamahi, ari umah, sehingga sana si kami cerak ni menjadi lebih bermanfaat, karena hana, karena ke kite berbicara keluarga iwan masyarakat Gayo lagu si kite cerakne, gere genap kite becerak antara ama ine urum anak pelin. Karena hana, karena boleh jadi peran pendidikan iwan masyarakat Gayo ini, keluarga-keluarga len ni termasuk orang yang sangat, ge nguk kite perin, orang yang sangat berperan dalam mendidik anak ni sudere e. Boleh jadi ari sisi material, boleh jadi ari sisi spiritual, arti semangat. Sekulah renye win, sana si ke kaya, gere ke. Sana si enti pikiri reta, sana we ke si kenal dan seterusnya. Ini kan motivasi-motivasi si osah ari jema tue tengaha ku kite bebewene, dan gere ari keluarga pelin. Aku kuinget di, aku male beluh ku Banda ni, jemen a ketika sekolah, Bang, gere ke. Ara sara nenek-nenek tengaha i kampung, ketika aku male beluh, iosahne sen 5 rupiah. Jemen a sen 5 rupiah, ara sara bombon karet, len gere ke. Ta iosahne 5 rupiah. Boh, ini jadi win, kene, ini ken belenye. Ke padahal kite nge male ku Banda ni waktu ya. Iosahne ya. Arti hana, kite bertanggung jawab, jema si beluh ari Takengen, menuntut ilmu ku deret, ku Banda Aceh ni, ku Medan, bewene bertanggung jawab kite terhadap hana. Kite bertanggung jawab terhadap jema si kite taringen. Karena hana, karena we keluargante. Karena owal pendidikan keluarga si membentuk kite ne, kite isayangi, kite ikasihi. Jadi tanggung jawabte kite ketika ulak ku so merasa bahwasanya kite ni turah menjadi jema si terpelajar memang ke betul, Bang, enggak? Betul. Begitu ulak ku so menjadi orang terpelajar, paling kurang ke bahasan jema jemen a nguk kite tampil di depan umum. Arti ketika pasa o paling kurang lagu kite ni ke nguk cerita-cerita tentang agama, nguk cerita-cerita tentang pendidikan, nguk cerita-cerita tentang peranton. Kadang-kadang jemen a kuinget di, Bang a. Geh jema ari Jakarta, geh jema ari si, we gere cerite agama pelin ketika itu Ramadan, we misalnya kite osah kesempatan cerite kune kehidupan di kota besar. Itu jemen a masa-masa kite kucak tengaha kota Jakarta itu kan sudah luar biasa bagi kami. Betul, betul. Mungkin bagi abang untuk di Jakarta hal yang biasa, gitu ya. Bagi kami kampung, jangan ini, geh jema ari Jakarta, iceritene kehidupan di Jakarta begini. Arti gere turah orang ahli agama si becerak iwan i mersah, si menosah ceramah i mersah, ike i urang Gayo gere turah. Arti sa si memang pengalaman ne lebih, oya tukar pengalaman iwan masyarakat Gayo menjadi penting karena hana, karena ini mendorong kehidupan keluarga menjadi lebih baik si ara iwan masyarakat, karena memang hana, karena memang kite saling mujege anak ni suderente bebewene. Dan ini mungkin kite harapkan sawah ku seni enti osop ni, Bang a. Iya. Arti ke bahasa abang ni besikemeken, arti ke mungkin keluarga-keluargante atau ini kemampuannya secara finansial mungkin lemah, atau dari sisi keilmuan jema tue e gere sanggup mudidik e, boleh jadi ari ilmunte kite osah ku anak-anakte bebewene, ini kurasa turah kite ulaken mien ni, karena hana, Karena pedoman si kite bueten lagu sine nge kite ceriten bahwasanya masa Rasul pe lagu oya. Pribadi Rasul menjadi contoh yang baik bagi kite, bagaimana lingkungan, gere nguk kite salahan seni, jangan menjadikan lingkungan masalah yang terbesar sehingga kite menjadi jema gere besekolah, menjadi jema ogoh, Bang Ga. Padahal masa jahiliyah ni Nabi melebihi ari masa seni, terhadap gangguan pribadi ini, tetapi Muhammad menjadi uswah, we menjadi pribadi yang kuat, menjadi pribadi yang kokoh, sehingga sawah ku akhir zaman nguk menjadi tokoh, ke beta. Ini ke dilahirkan yang, kalau bahasa kita ini, bukan dalam tanah yang subur. Iya. Artie bapake gere ara, ibue gere ara, kemudian dia dibesarkan dalam lingkungan orang jahiliyah. Dalam lingkungan orang Quraisy yang kakeke Quraisy, kemudian pak cike Quraisy, tetapi dia menjadi orang yang tidak terpengaruh dari sisi oya, Bang Ga. Ini mungkin menjadi pedoman ku kite bebewene. Bahwa memang ini kan mungkin ara solusi untuk kite ni, Bang, untuk generasi-generasi mude, sehingga lahir ari pendidikan keluarga ni, seni kite engon mungkin, hana, kekuatan kepribadian ni. Artie identiti atau identitas sebagai seorang yang berpendidikan budaya, berpendidikan akidah ini mulai luntur, sedangkan kecenderungan jema menyekolahkan anake ku pesantren. Atau kukune muk Abang ni, Bang. Abang pengalaman, Abang mungkin gere gip urum masyarakat Gayo seni si sekolah i pesantren. Artie Abang tamat MIN tengah a ne mayo ku Pesantren Gontor, kemudian mungkin Abang pendidikan agama i umah sebelum pesantren kune? Ini mungkin penting, Bang. Sebenarnya walaupun kami, ya, katakanlah kul-kul i rantau, kan. Lingkungan kami, ya, waktu i Slipi sebenarnya juga, ya, kebetulan kami ara jemana, ara Awan Alim Tala, kadang ke ari pake ara, hana, ara ku Toa, awan ni masyhur dan beliau nguk perin begitu sawah Jakarta nguk kin imam masjid ni kami, ya. Imam Al-Mujahidin. Jadi oleh almarhum, ai sajan kami julen kone. Pokoknya anu untuk pemberian anue hanya minyak tanoh. Kami ajar ngaji, walaupun ya pengajaran, pengajian a gere lagu seni, artie masih tarik model-model zaman tarikat Baghdadiyah gitu. A, i, u, ba, bi, aina, a, ana, auna. Tapi hal-hal lagu nane ke melekat. Nah, jadi hal-hal oya lah yang menjadi dasar. Kemudian ike semiang ini tu juga ilatih beliau ni, kune membaca doa sana ni semiang, gere ke? Doa iftitah, walaupun pelatihannya ya, walaupun semiang ni secara anue ke sir we, tapi waktu anu ipraktekkan semiang. Waktu latihan itu turah keras. Nah, ipenge beliau ni betul salahe, gitu kan. Jadi hal-hal lagu inilah yang menjadi mungkin contoh tu persiapan kami untuk sawah, katakanlah sebelum almarhum julenne aku ku pesantren. Ya. Jadi hal-hal lagu nane artie walaupun anu nge melekat, walaupun umpamanya ya, karena artie ara kecenderungan umpamanya lagu aku gere mubakat kin qari karena memang nume anu ka, artie padahal almarhum Awan Alim Tala ni qari we. Linge belangi dan galak jema menge anue. Mungkin kite we, kelemahan tu kite ya. Nah, kelemahan. Tapi wan lagu nane pe artie sana si iejeri beliau, alhamdulillah melekat, nguk kite praktekkan. Pegangan yang pegang seni. Bohmi Bang, bohmi ama-ama, ine, sudere si ara i umah bewene, nguk kite ambil sara hikmah ari sana si perin Abang terakhir ni, artie ketika kite mempunyai kecondongan anakte sekulahan tamat MIN ku pesantren, oya gere salah dan oya menjadi mungkin lebih jeroh daripada kependidikan karena kite terih urum lingkungan ne. Tapi si perlu kite jegei sebelum oya kite kirimen ku pesantren, pendidikan keluarga menjadi penting. Pengajian i umah menjadi penting. Karena hana, karena pendidikan oya si menjadi dasar, karena oya disebut dengan ilmu pendidikan dengan madrasatul ula. Bang Ga, ton pendidikan si paling utama adalah keluarga, karena pondasi menjadi lebih jeroh. Bohmi berijin, Bang, cerita-cerita kite, kemudian berijin ku kite si menonton si ara i umah bebewene, berijin, mudah-mudahan terinspirasi dan terbayang mien kite kune menulak ni masa-masante ni sehingga menjadi kekeluargaan si lebih kuat, keagamaante, budaya dan seterusnya. Karena oya, berijin segermi, kuakhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Biasa maksudnya. Iya.